Ya, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari miliaran rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari miliaran rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Halo, Sobat Kawanua, kembali lagi dengan kita, Aulia, dengan kita, Andrew. Torang sekarang ada di toko Macora yang ada di Tondano, di Kabupaten Minahasa. Iya, betul sekali. Sekarang torang mo cari apakah ada pembeli Hatari yang dapa riki sementara belanja Hatari karena akan dapat hadiah senilai 100 ribu rupiah, Andrew. Itu dia. Oke, kalau begitu iko pa torang, torang mo cari peserta. Ayo. Dapa riki sementara belanja Hatari. Dengan Bapak siapa? Faldi. Bapak Faldi, Bapak Faldi dapa riki sementara babelanja Hatari. Memang pelanggan setia Hatari atau baru kali ini babli? Cukup lama. Oh, so cukup lama babelanja. Memang yang paling suka varian yang mana? Yang ini ijo. Yang ijo, oh, yang ijo. Ini yang ijo tua, ini original. Betul. Bapak Faldi, so pernah dengar ndak kalau umpamanya torang ada undian untuk Hatari? So dengar-dengar, ma belum pernah coba. Nah, ini torang mo jelaskan. Jadi torang mo jelaskan kalau misalkan setiap pembelian Hatari dua pieces minimal 245 gram yang See Hong Puff dan cream crackers. Betul. Nah, jadi nanti Bapak Faldi sampe di rumah ini, biasa kalau umpamanya Bapak Faldi abis makang, depe pambungkus jangan buang. Jangan dibuang. Minimal dua bungkus kirim ke PO Box Hatari Jakarta. Hatari Jakarta 12000. Ah, itu dia. Terus depe hadiah itu banyak sekali. Banyak sekali. Mulai dari uang tunai 250 ribu rupiah sampai dengan 7 juta setengah. Terus juga ada emas logam mulia dari 5 gram sampai 10 gram. Terus juga ada hadiah utama umroh. Betul. Untuk berapa orang? 20 orang. Torang akan kasih pertanyaan. Kirim ke mana dua bungkus Hatari See Hong Puff dan krim atau cream crackers kemasan 245 gram untuk bisa ikut ke Gebyar Hatari miliaran rupiah tahap ketiga. A, ke PO Box Hatari Jakarta 12000. B, ke pala pe rumah. Mana yang betul? Susah sekali. So betul. Yakin? Betul! Jadi, karena Pak Faldi betul menjawab torang pe pertanyaan, Pak Faldi berhak untuk mendapatkan uang tunai sebesar 100 ribu rupiah dari Hatari. Jadi diterima, Pak. Mau amin dah ini? Iya. Makasih, Hatari. Ya, Sobat Kawanua, kali ini torang so dengan owner dari toko Macora. Dari toko Macora di Pasar Tondano. Betul. Jadi torang mau tanya nih, Ibu namanya siapa? Vanalia. Torang mau tanya mengenai penjualan Hatari di toko Macora. Bagaimana itu? Alhamdulillah, bagus. Apalagi selama ada depe promo, makin lancar. Betul sekali. Oke, Bu, terima kasih. Semoga jaya selalu, makin lancar penjualan Hatari di toko Macora Jaya. Jangan lupa lia pa torang, bauni pa torang di Kawanua TV tiap hari Sabtu dan Minggu. Pokoknya ikuti terus torang karena torang akan masih mo bajalang pa ngoni pe kota, mo lia sapa ka yang beruntung dapa riki sementara blanja Hatari. Oke, kalu bagitu kita Andrew. Kita Aulia. Pamit. Ciao. Acara ini dipersembahkan oleh Gebyar Hatari miliaran rupiah, berlapis-lapis hadiahnya. Yuk, yuk, bisa yuk. Sayang, ayo cepetan. Papa, Mama, ini Edo mau ketemu. Ada apa? Saya mau melamar Riana. Punya apa kamu? Tenang, tenang. Saya punya banyak kejutan. Hadiah umroh. Logam mulia. Ikuti Gebyar Hatari miliaran rupiah tahap 3. Kirim dua kemasan kosong Hatari plus fotokopi KTP dan nomor handphone. Kirim ke PO Box Hatari, Jakarta 12000. Lebih banyak kesempatan menangnya, lebih banyak hadiahnya.